ଆପଣମାନେ ଯଦି ବୋରୱେଲଟା ଆବେଦନ କରିସାରିଛନ୍ ଆର୍ ପଇସା ଯଦି ଡିପୋଜିଟ୍ କରିଛନ୍, ତେବେ ତାହେଲେ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛେ। କାଁ ଯେ ଦେଖନ୍, ଆପଣମାନେ 20,000 ଟଙ୍କା ହଉ କିମ୍ବା 10,000 ଟଙ୍କା ଯାହାକି ଆପଣ ଜମା କଲେ, ଘରର ସୁନା ବନା ବନ୍ଧା କରି କରି ଆପଣମାନେ ଜମା କରିଛନ୍ କିମ୍ବା ଗ୍ରୁପ୍ ଲୋନ୍ ଉଠେଇ କରି ବି ଇ ସୋଲାର୍ ବୋରୱେଲ୍ ଲାଗି। କାଁ ଯେ ଅକରମଣିଆ ଟାଇମ୍ନେ ଆଜ୍ଞା ସରକାରଟା ବାହାର କଲେ। ଆପଣମାନେ ଧାନ ଧୁନି ନାଇଁ ବିକିଥେ, ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଆପଣଙ୍କ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କ ପଇସା ନାଇଁ ଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ, ଅଧା ଚାଷୀମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଗାଁର କଥା ଯଦି କହେମି ବୋଲେ ତେବେ ତାହେଲେ ଅଧା ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଗ୍ରୁପ୍ ଲୋନ୍ ଆନିକରି ବୋରୱେଲ୍ ଲାଗି ପଇସା ବାନ୍ଧିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। କାଁ ଯେ ଇଟା ସବୁବେଲର ସ୍କିମ୍ ନୁହେସେ ଯେ ସବୁବେଲେ ଆବେଦନ କରିପାରବା। ତ ସେଥିଲାଗି ଆପଣମାନେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖନ୍, ତାପରେ ଆପଣମାନେ ସବୁ କିଛି ବୁଝିପାରବେ, ଜାଣିପାରବେ ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ଟା କି ଏନ୍ତା ଅପଡ଼େଟ୍ ମାନେ ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବା ଲାଗି ନିହାତି ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ ଆଜ୍ଞା। କାଁ ଛୋଟିଆ ମୋଟିଆ ଅପଡ଼େଟ୍ ହେଲେ ବି ଆପଣମାନେ ଆରାମସେ ଘରେ ବସିକରି ନିଜର ମୋବାଇଲରେ ଦେଖିପାରବେ ଆଜ୍ଞା। ପହଲା କାଣା କରବେ? ନିଜର ମୋବାଇଲ କ୍ରୋମ୍ ବ୍ରାଉଜରଟା ଟିକେ ଅନ୍ କରିଦେବେ ଆଜ୍ଞା। ଅନ୍ କରିଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ଏକା ଖେଲଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ଟା କି ଓଡ଼ିଶା ଲିଫ୍ଟ ଲେଖିକରି ଆପଣମାନକେ ସର୍ଚ୍ଚ କରବାକେ ପଡ଼ବା ଆଜ୍ଞା। ଏତ୍କି ଲେଖିକରି ଯେତେବେଲେ ଆପଣମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରି ଦଉଛନ୍, ଇନେ କଥା ସରିଗଲା ଆଜ୍ଞା। ମାନେ ସାଫ ସାଫ କଥା ମୁଁ ଓଡ଼ିଶା ଲିଫ୍ଟ ଇରିଗେସନ୍ କର୍ପୋରେସନ୍, ଇ ଉପରେ ଆପଣମାନକେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବାକେ ପଡ଼ବା ଆଜ୍ଞା। ଆରାମସେ ଟିକେ ଇନେ ଟିକେ ହାତ ଟିକେ ଠଟେଇ ଦେବେ, ତାପରେ ଆଗକେ ଟିକେ ଆପଣମାନେ ପଲେଇ ଆସବେ ଆଜ୍ଞା। ଯେତେବେଲେ ଆପଣମାନେ ଆଗକେ ପଲେଇ ଆଉଛନ୍, ଇଟାକେ ଟିକେ ଡେବ୍ରି ହାତେ ମୋବାଇଲକେ ଧରନ୍, ଖେଇ ହାତେ ଟିକେ ତଲକେ ତଲ, ତଲକେ ତଲ, ତଲକେ ତଲ ପଲେଇ ଆସବେ ଆଜ୍ଞା। ତଲକେ ତଲ ଯେତେବେଲେ ଆପଣମାନେ ପଲେଇ ଆସୁଛନ୍, ତାପରେ ଆପଣ କାଣା କରବେ? ଯେନ୍ ବେନିଫିସିଆରୀ ଅନଲାଇନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍, ଇ ଉପରେ ଆପଣକେ ଟିକେ ହାତକେ ଟିକେ ରଖିଦେବାକେ ପଡ଼ବା, ମାନେ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଟିକେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ ଆଜ୍ଞା। ଇ ଉପରେ ଯେତେବେଲେ ଆପଣମାନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉଛନ୍, ଇ ଭଳିଆ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ଟା ପଲେଇ ଆଉଛେ। ଦେଖନ୍, ଇନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆବେଦନ ପ୍ରକାର, ଇନେ ଯେନ୍ଟା କି ତିନ୍ ପ୍ରକାର ଦଉଛେ ଆଜ୍ଞା, ଇନେ ଆପଣମାନେ ସିଲେକ୍ଟ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ପହଲା ଦେଖନ୍, ଡିପ୍ ବୋରୱେଲ୍, ସୋଲାର, ଇ ଯେନ୍ ଦୁଇଟା ଏକା ଆପଣମାନେ ଆବେଦନ କରୁଛନ୍, ଗୁଟେ ହେଲା ଉଠା ଜଳସେଚନ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ଲାଇଟ୍ରଟା, ସେଟା ହେଲା ଡିପ୍ ବୋରୱେଲ୍, ଆର୍ ଗୁଟେ ହେଲା ସୋଲାର ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କଲା ଯେ ଆପଣ କେନ୍ଟା କରିଛନ୍, ଆପଣ ସୋଲାର କରିଛନ୍ କି ଡିପ୍ ବୋରୱେଲ୍ କରିଛନ୍। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଡିପ୍ ବୋରୱେଲ୍ କରିଛନ୍ ବୋଲେ ଇ ଜାଗାରେ, ଲାଇନ୍ରଟା ହେଲେ ଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ଆର୍ ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍, ସୋଲାରର କରିଛନ୍ ବୋଲେ ଇ ଯେନ୍ 2 ନମ୍ବର ଅପସନ୍ ତଲେ ଆପଣ ଇନେ ଟିକେ ହାତକେ ଟିକେ ଢିରା ଠଟେଇ ଦେବେ ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଦେଖନ୍, ଇ ଯେନ୍ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ନମ୍ବର ଅଛେ, ଇନେ ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଦେଇପାରବେ ନମ୍ବର ଜାଣିଛନ୍ ବୋଲେ, ନାହେଲେ ଆପଣ ପାଖରେ ଯେନ୍ ରସିଦ ଥିବା ଅନଲାଇନ୍ କଲା ସମୟାନେ, ହେ ରସିଦ ଆପଣ ଏଟେଜ୍ନେ ବି ଥିବା, ହେ ଏଟେଜ୍କେ ପରେ ଟାଣବ ଆଜ୍ଞା, ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଦେଖି ଦିଅନ୍ ତାଲ୍। ହେ ରସିଦ ନମ୍ବର ଯଦି ସୋର୍ ନାଇଁ ପାଉଛନ୍ ବୋଲେ ଆପଣ ପାଖେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର କମ୍ପଲସରି ଜାନିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଇ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରକେ ବି ଯଦି ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଦି ଦେଉଛନ୍ ବୋଲେ ଆରାମସେ ଆଗକେଟା ବଢ଼ି ପାରବେ। ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ଗେଟ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ଉପରେ ଆପଣମାନକେ ଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରା ପଡ଼ବା। ଇନେ ଯେତେବେଲେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ ଏଇଟା ଟିକେ ତଲକେ ଟିକେ ସ୍କ୍ରୋଲ୍ କରିଦେବେ, ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ପିଡିଏଫ୍ଟା ବି ଡାଉନଲୋଡ଼ ହେଇପାରବା। ଆପଣ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଇଛେ, ପଇସା ରକମ ମାନେ ସବୁ ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବେ ଆଜ୍ଞା। ଆସନ୍, ଆପଣକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଡେମୋ ଟିକେ, ଆରାମସେ ଟିକେ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଜାଣିପାରବେ। ଯେତେବେଲେ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ପିଡିଏଫ୍ଟା ତଲକେ ଟିକେ ପଲେଇ ଆସବା, ଇନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଅପସନ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ପ୍ରିଣ୍ଟ ବି କରିପାରବେ। ନାଇଁ, ପ୍ରିଣ୍ଟ କରବା ବି ଦରକାର ନାଇଁ ନା, ଆପଣ ଏନ୍ତା କରି ଦେଖିଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ଇଟା ଯେନ୍ଟା ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ନେଇକରି ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ଡେଟ୍ ଲେଖା ହେଇଥିବା ଏନ୍ତା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ 2023-24। ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍, ଇନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ନମ୍ବର ଯେନ୍ଟା କି ଦିଆ ହେଇଥିବା ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯାର୍ ନାଁରେ ଆବେଦନ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କର ନାଁଟା ପାଇଯିବେ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଇନେ ଥିବା, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଇମେଲ୍ ଆଇଡି ଦେଇଛନ୍ ବୋଲେ ଇମେଲ୍ ଆଇଡି ଇନେ ଶୋ କରବା, ନାଇଁ ଦେଇଥିଲେ ଶୋ ନାଇଁ କରେ। ଆର୍ ଆପଣ କେନ୍ କାଷ୍ଟର, ଓବିସି କି କାଣା କି ଏସ୍ଟି, ଯେନ୍ଟା ଆପଣ ଦେଇଥିବେ ଅନଲାଇନ୍ କଲା ସମୟାନେ, ସେ ସବୁ ମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସବୁ ପଲେଇ ଆସବା ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ବିବାହ ଅଛନ୍ କି ମ୍ୟାରେଜ୍ କି ଅନମ୍ୟାରେଜ୍, ଯେତ୍କି ଯାହାଟା ଫିଲ୍ଅପ୍ କରିଛନ୍, ଆପଣ ଆଧାର କାର୍ଡ଼, ବିପିଏଲ୍ କାର୍ଡ଼, ସବୁ ଏନ୍ତା ଗୁଲା ଗୁଲା କରି ସବୁ ବାହାରି ଯିବା ଆଜ୍ଞା। କାନ୍ଦୁଲ ସିଝାଲା ବାଗି ପୁରା ଗୁଲା ଗୁଲା, ଯେନ୍ତା କାନ୍ଦୁଲ ସିଝାଲେ ଖାଇବା ଲାଗି ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଯଦି ଆପଣମାନେ କଳାହାଣ୍ଡି, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ଯଦି ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛନ୍ ବୋଲେ କାନ୍ଦୁଲ ବୋଲେ ବୁଝିଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ହରଡ଼ ଦାଲ୍ ସିଝେଇ କରି ଖାଉଛନ୍ ବୋଲେ ଗୁଟେ ଖୁରି ବି ଖାଇ ଦିହେବା ଆଜ୍ଞା, ହେତ୍କି ସ୍ୱାଦ ଲାଗ୍ସି ପୁରା, ନୁନ୍ ଟିକେ ପକେଇ ଦେଇକରି ସିଝେଇ ଦେଇଛନ୍ ବୋଲେ। ଇଟା ତ ଗଲା ଗୁଟେ କଥା ହେ। ତାପରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଏନ୍ତା ଡିଟେଲ୍ ମାନେ ଆପଣମାନେ ଗୁଲା ଗୁଲା ସବୁ ଦେଖିପାରବେ। ତାପରେ ଏବେ କାଣା କରା ପଡ଼ବା ଆପଣକେ? ତାପରେ ଦେଖନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କର ଖାତା ନମ୍ବର, ପ୍ଲଟ୍ ନମ୍ବର, ଆପଣ ଜମି କେତେ ଏରିଆନୁ ଆପଣମାନେ ଦେଇଥିଲେ, ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଏନ୍ତା କରି ଆପଣମାନେ ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବେ ଆଜ୍ଞା। ଇନେ ଗୁଟେ କଥା ଯେନ୍ଟା କି ମନେ ରଖନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ନୂଆ ଅପଡ଼େଟ୍ କାଣା ଆସଲା, ଆକାଉଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଯେନ୍ ପାସବୁକ୍ ଖୋଲିଛନ୍, ସେ ପାସବୁକ୍ର ଆକାଉଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଶୋ ହେଲା। ତାପରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଏଫ୍ଡି ନମ୍ବର, ଯେନ୍ ଆପଣ ଖାତା ଖୋଲିଛନ୍, କେନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଏଫ୍ଡି ନମ୍ବର ଯାଇଛେ ପଇସା, ସେଟା ବି ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବେ। ତାପରେ ଆପଣ 10,000 ବାନ୍ଧିଛନ୍ କି 20,000 ବାନ୍ଧିଛନ୍, ସେଟା ଆପଣମାନେ ଆମାଉଣ୍ଟ ଇ ଜାଗାରେ ସିଲେକ୍ଟ ହେଲା ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣ କେତେ ତାରିଖ ଦିନେ ଇ ଖାତା ଖୁଲଲେ ଆଜ୍ଞା, ଏଫ୍ଡିଟା କେତେ ତାରିଖ ଦିନେ ସୃଷ୍ଟି କରାଗଲା, ମାନେ ଏଫ୍ଡିଟା କେତେ ତାରିଖ ଦିନେ ଖୁଲଲେ, ସେଟା ବି ଆପଣମାନେ ଇ ଜାଗାରେ ଏନ୍ତା କରି ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବେ। ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ କାଁଥି ଲାଗି ବନାଲି ନା, ଏବେ ଯେନ୍ଟା କି ନୂଆ ଅପଡ଼େଟ୍ ଆସିଗଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ଆକାଉଣ୍ଟ ନମ୍ବର ବି ନିଜେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଦେଇକି ସବୁ ଚେକ୍ କରିପାରବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ପଇସା କେତେ ଦୂର ଗଲା, କାଣା ହେଲା, କେନେ ଅଟକଲା, କେନେ କାଣା ହେଲା, ସବୁ ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଦେଖବା ଲାଗି ପାଇପାରବେ। ଇନେ ଗୁଟେ କଥା ମନେ ରଖନ୍, ଏବେ ତ ଖୁଲି ଆସବେ ବୋଲି ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନ ପଡ଼ୁଥିବା, କେବକେ ବୋରୱେଲ୍ ଖୁଲି ଆସବେ? ଦେଖନ୍, ତାଙ୍କର ସୁବିଧା ହିସାବେ ସେମାନେ ଖୁଲି ଆସବେ। ଯେତେବେଲେ ଖରା ମାସ ଆସବା, ଗରମ ଦିନ ଆସବା, ସେ ସମୟନେ ଏକା କରି ଆସବେ। କାଁ ଯେ ଏବେ ରବି ଫସଲ ଚାଲିଛେ, ତ ସବକର ଚାଷବାସ ଡୁଲି ମନକେ ଆଜ୍ଞା ଚାଷବାସ ହେଇଛେ। ମୁଗ୍ ଠାନୁ ଆରମ୍ଭ କରି କରି ଯେନ୍ ଯେନ୍ତା ପ୍ରକାର ଚାଷ କରିଛନ୍ ସମାଜ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ, ତ ସେଥିଲାଗି ସେମାନେ ଏବେ ନାଇଁ ଆସନ୍। ତାକର ସମୟ ଦେଖିକରି ଯଦି ଦେଖମା, ତେବେ ତାହେଲେ ଏପ୍ରିଲରୁ ମେ, ଏପ୍ରିଲ ମାସ ଆଡ଼କେ ଆପଣ ପାଖକେ ଆସିକରି ଖୁଲବେ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା ମନେ ରଖିଥନ୍, ସେମାନେ ଖୁଲି ଆସଲା ଟାଇମ୍ରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଜମିରେ ଯଦି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ବାହାରଲା ବଏଲେ, ଆପଣ ଇ ଜାଗାନେ ପଇସାଟା ରିଫଣ୍ଡ ପାଇବେ। କେତେ ଟଙ୍କା ରିଫଣ୍ଡ ପାଇବେ ନା, ଯଦି ଆପଣମାନେ 20,000 ଟଙ୍କା ଯଦି ଡିପୋଜିଟ୍ କରିଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ବଏଲେ, ଆପଣ ଇ ଜାଗାରେ ପାଇବେ କେତେ ଟଙ୍କା ନା, ଆପଣ ପାଇବେ 19,000 ଟଙ୍କା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ପଇସା ଆସବା, 1,000 ଟଙ୍କା ଚାର୍ଜିଂ ଭାବରେ କାଟବେ। ଯଦି ଆପଣମାନେ 10,000 ଜମା କରିଛନ୍, ତେବେ ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଇ ଜାଗାରେ 9,000 ଟଙ୍କା ପଇସା, ଯେନ୍ଟା କି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ପୋଟାରେ ଯେତ୍କି ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଥିବା, ସେ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟିଂ ଚାର୍ଜ କାଟିକରି ଆପଣକେ ଦେବେ। ମାନେ କାଁଥି ଲାଗି 1,000 ଟଙ୍କା କାଟୁଛନ୍ ନା, ସେ ମସିନ୍ ଆସିକରି ଆପଣଙ୍କର ଜମିରେ ଚେକ୍ କଲେ, ପାଏନ୍ ନାଇଁ ବାହାରଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ସେମାନଙ୍କର ଗାଡ଼ି ଖର୍ଚ୍ଚ ଯେନ୍ଟା କାଟି ଦେଇକରି ଆପଣକେ 1,000 ଟଙ୍କା କାଟିକରି ବାକି ଯେନ୍ ଅଗଲା ପଇସା ଆପଣଙ୍କର ଆକାଉଣ୍ଟରେ ପକେଇଦେବେ ଆଜ୍ଞା। ମାନେ ଇଥିର୍ଲାଗି କାଣା କରେ ପଡ଼ବା ନା, ଆପଣ ଜେଇ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ସହିତ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରବେ। ସେ ଜେଇ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଆପଣକେ ପୁରା ଭଲ୍ ଭାବରେ ବୁଝାବେ, ଆର୍ ସେ ହିସାବେ ତାଙ୍କର କାମ କରି କରି ଆପଣମାନେ ସେ ହିସାବେ ନିଜର ବ୍ୟାଙ୍କରେ ପଇସାଟା ୱିଡ୍ରାଲ୍ କରିପାରବେ। ଯେତ୍କି ଯଦି ହେଲା ବଲେ, ପାଏନ୍ ଯଦି ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା ବଲେ କିଛି କରବାର୍ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଆପଣମାନେ ଲାଗି ଛୋଟିଆ ଅପଡ଼େଟ୍। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଆପଣଙ୍କର ସୁଚିନ୍ତିତ ମତାମତ ନିହାତି କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଜଣାବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ।